ဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ ယွၼ်းမႃးၶဝ်ႈမုၼ်းၸွၵ်းၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉႁဝ်းၶႃႈ ၸႃႇမႃးႁဵတ်းၶဝ်ႈမုၼ်းၸွၵ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႃႇႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၸွမ်းမႃးတူၺ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ငႃးမူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးသိုဝ်ႉမႃး တွင်ႈမႃးလၢင်ႉၼမ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းႁႅင်ႈၵွၼ်ႇ ၸင်ႇၶႂ်ႈမႃးၶူဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇလၢင်ႉၼမ်ႉ ၵိၼ်ဢမ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸႃႇပဵၼ်ၶီႈလိၼ်ၶီႈသၢႆးၶႃႈ။ တင်ႈမေႃႈလိူတ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၶူဝ်ႈငႃးမူၼ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူဝ်ႈငႃးလိူင်ႁွမ်ႁွမ်ၵေႃႈ မႃးထႄးသႂ်ႇဝႆႉၼႂ်းထၢတ်ႇႁႂ်ႈၵတ်းၶႃႈ။ ၶူဝ်ႈငႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၶူဝ်ႈမႃးဢုၼ်ႇၵၼ်ၶႃႈ။ သႂ်ႇၼမ်ႉဢွႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၼမ်ႉတၢၼ်ႇသၢႆးလႅင် ပသူမ်ဢိတ်းဢွၼ်ႇၶႃႈ။ ၵဝ်ၵႂႃႇၵဝ်မႃး ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူဝ်ႈၵႂႃႇၶူဝ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈၼမ်ႉဢွႆႈမၼ်းၸိူမ်ႈ ၸိူမ်ႈမူတ်းမူတ်းၶႃႈ။ ၼမ်ႉဢွႆႈၸိူမ်ႈမူတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ငႃးၵတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးပၼ်ႇငႃးၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးပၼ်ႇငႃးၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၼ်ႇငႃးဢွၼ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးၼွၵ်ႈငႃးၵပ်းၼမ်ႉဢွႆႈ သႂ်ႇလေႃးၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ သႂ်ႇငႃးယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇၼမ်ႉဢွႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇငႃးၵပ်းၼမ်ႉဢွႆႈ ႁႂ်ႈမၼ်းၶဝ်ႈၶိုင်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၼွၵ်ႈၼမ်ႉဢွႆႈႁႂ်ႈလႅဝ်ၶႃႈ။ ၼွၵ်ႈယဝ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႆႈလႅပ်ႈလွႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးၼွၵ်ႈပႅင်ႈၵၼ်ၶႃႈ။ မႃးၼွၵ်ႈပႅင်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႉပႅင်ႈၶဝ်ႈၼဵဝ်ၶႃႈ။ ပႅင်ႈၶဝ်ႈၼဵဝ် ၵႃမိုဝ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ပႅင်ႈၶဝ်ႈသႅင်သႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇၶိုင်ႈထူင်ၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ မၼ်းၵမ်ႇၼႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လၢမ်းလၢမ်းသႂ်ႇဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႉမၼ်းၶႃႈ လၢမ်းသႂ်ႇဢဝ်ၼွၵ်ႈတူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၼွၵ်ႈပႅင်ႈမၼ်းၶႃႈ။ ၼွၵ်ႈပႅင်ႈမွၵ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ မွၵ်ႈၼႆႉ ၼွၵ်ႈပႅင်ႈဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမိုဝ်းမႂ်ႇလွင်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ ယႃႇပေၵိုင်ႉၵၢင်ႉသႂ်ႇၼမ်ႉၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၼမ်ႉၼမ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႅင်ႈပိူဝ်ႉၵေႃႈ ႁၢမ်ႈၸႂ်ႉဢဝ်ပႅင်ႈ လႆႈဢဝ်ပႅင်ႈမႃးသႂ်ႇထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႂ်တွင်မၼ်းၵေႃႈ သိၵ်ႇမွၵ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးတႃးၼမ်ႉမၼ်းၶႃႈ မႃးႁေႃႇၵၼ်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႂ်တွင်မၼ်းပွတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁၼ်မႃးႁႃၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃးၼမ်ႉမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ဢဝ်ပႅင်ႈမႃးမွၵ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတႄႉၶိုင်ႈပႅၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇပၢဝ်ႉမႃးသႂ်ႇၼႆႉႁႂ်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢဝ်ၶဝ်ႈၼူမ်မႃးႁႃၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ မႃးသႂ်ႇၼိူဝ်ဝႂ်တွင်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးႁေႃႇၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တူပ်းတၢင်းၼႆႉမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ တူပ်းတၢင်းၼႆႉမႃးၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူပ်းတၢင်းငဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မႆႉၸိမ်ႈၾၼ်းမႃးမတ်ႉၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႆႈမၼ်းမီးသွင်သႆႈၵေႃႈ မၢႆဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ပေႃးႁေႃႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မႃးတတ်းႁူဝ်ပႅတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ယဝ်ႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၼိုင်ႈၶဝ်ႈမုၼ်းၸွၵ်းၵၼ်ဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးပိုတ်ႇတူၺ်းၶႃႈ။ ၼႃႈတႃၸႃႉမိူၼ်ႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁေႃႇယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးလဵင်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ၼိုင်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးယႃႉတူၺ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇၸႃႉတိတ်းဝႂ်တွင်ၼႆၶႃႈ။ မႃးတူၺ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်သႆႈမၢၵ်ႇပၢဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ၵႄႈဢွၵ်ႇမႃးမိူၼ်ၼႆၶႃႈ။ ႁေႃႇၼႆႉသမ်ႉငႃးမူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ငႃးမူၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတတ်းတူၺ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႃႉမိူၼ်ႁိုဝ်ၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ တတ်းတူၺ်းၶႃႈ။ မိူၼ်ၼႆၵေႃႈ ၵိၼ်လႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ သႆႈတၢင်းၼႂ်းမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသႆႈ